Paiphlaiya choba ni salute, khulumma, teisi bai yaphar horo, mare kiching, tei chini dopha ni budhijibi, ha ni borom rwi, responsibility nawi, ha no hamjagwi, dopha ni bagwi, ha ni bagwi choba khlainai, chini TPF ni ojoma sir song no, madam song no choba ni salute yaphar horo. I ha chini ha hindagya, i ha chini ha, chini ha hing khe chini sasonma wngnai hwnwi hindagya o. Tini TPF Bharat ni Songbidan no respect rwwi, Bharat ni Songbidan ni kerong raida ni bisingtwi TPF bichar naimani, o bichar kwplai wngnani sal kasugwi phaikha. Kasugwi phaikha, boni bagwi hano hamjaknai, dophano hamjaknai, mapha takhuk bukhukrok, ani sakchalai mare kiching song, ani sai okra sir song, madam song, tini chwng ani takhukno, ani bukhukno, ani maphano borom rwlaiwi, swrwngmung kaham tubuwi, respect rwwi, o hani responsibility jotono daityo nawi choba khlainai TPF no chwng loge rwwi, o hani yokmung no chwng kiphilwi tubunani bagwi jotono kha gwnang, chini dophani bisingo kha gwnang sikli sikla, ani sakchalai joto mapha song bwskang agogwi phai di. Chini sal chwngno se naisingwi tongo chwng. Bophro o hani bwsarok kubui bichar naino hwnwi chini ha ama mokolni mwktwi khiklaiwi bwsarokno hamjagwi kawi tongmani jorao yachaknai TPF song yachagwi nakha, o hani bichar chwng kwplai wngsinai. Chini thani o prosasonni odhikar tei uaisa kiphilwi phaisinai. O ha-o chwng bidesi bai sason soson rules khaijakmani chwng tei uaisa chini sak baithang rules khainani odhikar kiphilwi phaisinai. 70, 71, 72 bosor chwng onuprobeskari rok bai chwng rules khaijakmani, tabuk chwng yoknani sampha kha, kha ta thwi di, kha no kwrak khlai di, poito khai di, chini ha no chwng tei uaisa sak baithang no naikolnani, twi khoknani, kiphilwi phainani jora wngkha. TPF soi lama o bachai kha, Songbidan no respect rwwi, dophani bichar naiwi, hani bichar naiwi, o hani bicharo joto dophani borok rok bichar ni right tongnani bagwi TPF no chubawi tongkha. Takhukrok, o ha chini ha, chwng kebono hasing kolsa bo rwya, waphisa kongsa bo rwya, chwng ek NC bo rwya. TPF ni founder chini Miss PK ma'am, boni bisingtwi o hani puila swkang bichar dorbar naijakma o saklaimung sal phainani kasuk kha. Boni bagwi kha gwnang mapharok dopharok surima bai, nirok diyaima bai, chobano logi rwma bai, donation khaima bai, o ha tei uaisa chini bisingo Isor chwngno khoma khlaiwi, chini chayarokno chwngno chubawi tabuk chini phan o, chini phan kebel, poito kebel wngwi tongmano phan rwnani, poito rak rwnani, chwngno nini hwnwi tei uaisa proman rwnani o hani bagwi Isor yak sosawi tongo, ha Bosomoti ama yak sosawi tongo. TPF ni bisingtwi o hano tei uaisa chwng independent yoksamung manai. Obono ani message. Jotono no sari kaham tei choba ni salute, TPF long live. Hambai.